Assalamu alaikum, ken asón onora? Alhamdulillah, añí bála así. Aijja de asé uggwá video loiyaré mojburon onorár muúntu aáf óijje. E video wa onora hámaka share diba, fottí ekzonoré mui request gorómodde, fottí ekzonoré mui request gorómodde, onora e video wa hámaka share diba. Ar mui kissú hotá hoóim, ar uggwá de asé mui video deháim, yar mazé uggwá video diyum, onora de asé video wa cúndor gorí soó. Assalamu alaikum rahmatullah. Yó mor bou ya. Te mottú duwá gura gura fuain cén asé ya, ar uggwá de asé zobun maiya fua asé, eçé tulí nofarómodde video mazé. Te mor Allar waste tuáñra saití ekká sáaijjo modot goró. Mui eggúa amisá manúic, burá manúic, horé zain. Te ham horot gorí nofarómor. Te tuáñra molla Allar saití, mui tuáñrattú sáaijjo modot ekkán de asé, ki magomodde, modot samodde. Mottú ehón e biyaram de asé, fattór, e gaa, e tar bade hala joncis, te ehón de asé mottú yíanor operation goríyaré de asé, íba niyala fela forer, ehón de asé Hañccábazar Citang cóorót loiza forer. Allar waste tuáñra more kissú sáaijjo modot goró. Te soó ya tuáñra mor fua din uwá gura gura masum, inoré sai, Allar waste ekkán gorí modot goró more. Onora video wa dekkó, ibá uggwá family, ze family wa náki ekkón kemp 13 ma táke, Théngkhali kemp 13 ma táke, itarár Bormár thíkana óilde Mondu sair mailot. E family wattu asé cómoccá óiye de, zibá náki górwali asé, górwalittú ekká dá dhoóñr ucúk óiye, ucúk kán óilde kidnir mazé ucúk óiye, liver mazé ucúk óiye, ziyán náki añára hala joncis buli hoó. Te oinno aró de asé biyaram ókkol asé, bicí de asé duk far. Bicí duk far, kintu de asé zamai óile de asé amir sáb zamai de asé thiañ hamaiyaré bouwóre dabai gorí nofarer. Ehón ziddúr fare héddúr de asé kucíc goijjé, ehón de asé kucícor baár óigiyoi, hímmotor baár mikká óigiyoi. Íba de asé hórai nofarer. Onora hañs de asé modot saádde, tinnúa náki fua asé, uggúa juwan ar duwá de asé gura fuain. Onora ziín náki deikkó. Onora zudi faro e family ware kissú modot goró, mui onoráre modot goríbar age kissú hotá hoóm. Onora modot goró hítarar nize fafán goríyaré modot goró. Onora de asé nise uggúa nombor diyóm, nise nombor mazé hotá hoiyaré, hé family wallóiyaré hotá hoiyaré onora thiañ gín de asé diba. Video callot óitoba de asé thiañ diba din de asé video gorí onora hañsé fóñse fán gorí ar onoráttu de asé dhoñra noforibó. Añára ziín náki thiañ diyum itarár héçe fóñse noó zani kiyólla hoilé dhoreilla bodhoilla fáñdot fálaiyaré de asé oinno maincé thiañ hádde tála nizottú de asé thiañ dite de asé obiccác mikká óigiyoi. Añára de asé thiañ didde thiañ gín de asé átot fóñse noó zani hénkuiyaré de asé onoráttu dile bútore kissú tait fare. Onora cúfa sára de asé thiañ dit faribán, thiañ nodibar age de asé onora hámaka hotá hoiban nisottú zibá náki nombor di e nombor mazé. Mui acá goróm onora e video wáyo ar uggúa báiyaindóre fóñsa gorí e family ware onora 5 thiañ faro, 10 thiañ faro. Onora ze ziddúr tarsó hámaka de asé e family ware support gorí zaiba. Ar e video hámaka share goríba. Hoiyum de hotá inore positive loiyaré, negative noloiyaré. Hámaka de asé e family ware saiba buli mui acá goróm. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.